कौन सा गाम है प्रधान जी यो? निगाणा खुर्द, रिवासा निगाणा। कौण, किस फरमान भाई का गांव? देखो, फरमान भाई का गांव है। बहुत बड़ा पहाड़। सुरेश जी तो अभी प्रयास कर रहे हैं चढ़ने का। नैन साहब उससे 100 मीटर आगे खड़े हैं। ट्रैकिंग पे आया शिखर दोपहरी में। ना को लौ-धोरै पाणी दिखदा पीण का। राव फरमान का गाम। कमाल की बात है जी, देखो पहाड़, कुदरत की चीज। ले बताओ प्रधान जी, इस पहाड़ के बारे में। इसका तो फिर आप क्या बताओ। कुछ भी बताओ। भाई, ये निगाणा खुर्द लिख रखा है, निगाणा खुर्द के पहाड़ी। ये जो हमारे बहुत मशहूर इतिहासकार हैं, जो नज़म लिखे हैं, आदरणीय भाई राव फरमान, उनका गांव है रिवासा निगाणा, यानी छोटा निगाणा। और ये बिल्कुल पहाड़ी की तलहटी में बसा हुआ गाम है। पाणी की वैसे इस गांव में कमी है, लेकिन समृद्ध गांव है। बाकी अंदर जाके उनके बारे में, उनके परिवार के बारे में, उनकी जो मज़ार है, दरगाह है, वो देखेंगे। इसके बाद में बताऊंगा। लेकिन ये गांव चारों तरफ से पहाड़ियों से घिरा हुआ है। ये बताओ प्रधान जी, कितने ऊंचे और चढ़ोगे? इब तो ऊपर भी चढ़ सकां, हम दूर खींचो ना। सुरेश जी। बस चढ़ते कोनी, चढ़ सकां हां, चढ़ते कोनी। नहीं, मैं तो... अच्छा। चढ़ूंगा। ना, ना, गर्मी हो री। हरियाणा पुलिस भी थक चुकी है। पहाड़ी के सिवाय दिखता पहाड़ी नहीं के है कुछ नीचे भी। यहाँ और कुछ नहीं दिखाई देता, सिर्फ केवल पहाड़ ही पहाड़ दिखै है। समतल जमीन नहीं है आसपास। आप, हाँ। पीछे खेती-बाड़ी कम ही दिखाई देवे। हाँ, खेती का... पहाड़ आलमपुर की है जो और दुल्हेड़ा है। दुल्हेड़ी। दुल्हेड़ी। हाँ। आलमपुर और दुल्हेड़ी, वहाँ समतल जमीन थी, लेकिन यहाँ थोड़ा शहर पहाड़ की तलहटी में बसे गाम है। शहर कौन सा लागै नजदीक यहाँ? तोशाम। तोशाम नजदीक लागै है। तोशाम शहर के नजदीक, डिस्ट्रिक्ट भिवानी, हरियाणा। ये इलाका वो है, पटौदी भी इसके नजदीक है, पटौदी इसके नजदीक है। आलमपुर है, दुल्हेड़ी है। सुई। सुई बलियाली है आगे। सुई आगे आएगी। चांग। ये मोर बोला है भाई। बाकी हाँ, अरे मोर बोल्या। मोर बोला है। अर पहाड़ों का काम यहाँ लार्ज स्केल पे, आमदनी लोगां की पहाड़ की है। पहाड़ बहुत महंगा बिकता है अर आमदनी बहुत ज्यादा है। ए वा खड़ी गाड्डी भाई। ले, उस पहाड़ के फोटो भी आ गई, गलत। हाँ, वो भी आ गई। वो गाड़ी है रवि प्रधान जी, देखो, दिखाओ आपने कितने ऊपर चढ़ लिए। हाँ? ये देख, इतनी ऊपर चढ़ लिए प्रधान जी। ले, मैं ले आऊं भी तेरे फोटो। आगे फिर चल रहे हैं।